Tsis muaj xub moos kub hnub thiab ces hnub no, ces hnub zoo li tsoom phooj ywg na, hnub no wb yuav coj nej mus saib ib tug muam los neej tsa Hmoob Xyooj yom, Hmoob tsa Hmoob Vaj yom. Ces ib tug neej tsa na, tus niam yog peb cov muam Hmoob Lauj, tus txiv yog Hmoob Vaj na, ob no ib tus niam tsev kuj mus yees tau ntawm nws xaiv khau liab liab na, ib niam txiv txom txom nyem ntawd, uas wb yuav coj nej sawv daws mus saib na, wb mus saib seb nws noj li cas nyob li cas, es wb mus yees rau nej saib. Kuv kuj tsis muaj dab tsi na, ces kuv kuj muaj tau ib ce khaub ncaws thiab, muab los ib ce thiab ib lub tsho, ces lub tsho no tsho ob peb ngas na. Ces coj mus rau nws, nws txom txom nyem, nws tsis muaj khaub ncaws tshiab hnav, nws quaj quaj hais tias teb teb chaws mus saib saib nkawd los nws muab rau nws tus poj niam xwb no ces hnub no kuv kuj tias nws txom txom nyem ces kuv kuj txom nyem tab sis mas kuv ho tseem qhaib zog nws thiab na. Ces kuv muab lub ris no thiab ib lub tsho txaij txaij no, es yeej tseem tshiab tau hnav tsho tej no, lub no kuv yeej hnav mus ua hauj lwm lawm, ces coj mus rau nws tau hnav. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg na, caum caum wb mus, no wb mus yees saib tau li cas rau li cas los nej ho caum caum wb mus thiab. Ho tsis tas li ntawd los wb yuav nqa hnab pob kws no rau niam Hlob Cai Tshaus Xyooj nkawd noj na. Hnab pob kws no yog cov pob kws nplaum qab tshaj plaws nyob rau Nplog teb no na. Cov pob kws nplaum no mas yog pob kws nplaum tuaj Suav teb ces tuaj rau Nplog teb ces wb coj los cog yog pob kws Hmoob lawm no na. Es caum caum wb mus, wb niam txiv ho mus saib lawv thiab mus saib niam Hlob Cai nkawd Tshaus Xyooj nkawd puag tsev thiab yom. Tib teb muaj dab tsi mam yees saib nej tsoom phooj ywg na. Yog li ntawd caum caum wb mus. Tam sim no ces wb tuaj mus saib nkawd ib niam txiv tsoom phooj ywg na, tuaj mus saib niam Hlob Cai nkawd na. Nej ho caum caum wb mus thiab na. Lub ntuj twb tsaus ntuj ces tau ob hnub no ces kuj los tag tau li ntawd. Tuaj txog na, kuv tus txiv tsev nqa pob kws tuaj rau Hlob Cai nkawd na. Cov pob kws nkauj ntxawm xwb tab sis qab qab zib kawg. Lub tsev no ces yog kuv cov niam lub na tsoom phooj ywg na. Ces Hlob Cai nkawd los nyob pem no ces nkawd thiaj los tu tu lub tsev no tau ob peb hnub no na. Nkawd twb tsis hu qhia thiab ces twb tsis paub li ces twb tsis tau khoom tuaj nrog nkawd ua li na. Hnub no lawv twb ua tiav no tsoom phooj ywg na. Tus hluas nkauj Xyooj thaum no na, tus hluas nkauj Xyooj no ces nws tsis khoom hais lus kiag na, hais lus tsis meej kiag na tsoom phooj ywg na. Zoo siab kawg hnub no tuaj txog ntawm Hlob Cai nkawd, thaum no nkawd lub tsev ntxawm Thoob Pees nkawd muab rau nkawd nyob no na. Muab rau nkawd nyob nkawd los tu tej no, nkawd yuav los nyob pem no lub nrad ces muab muag rau Nyab Laj na. No dav kawg thiab nkawd niam txiv tuaj heev nyob. Ho zoo li cas thiab no na. Noj na, sawv daws noj na, txawm tias me me xwb los ib leeg noj ib khawb ces yog pob kws no na. Lwm hnub na, lwm hnub leej twg muaj sij hawm na, muaj sij hawm kuv mas, mas coj nej mus ev fiab coob kawg na tiag. Ka, ka, koj ev ib kawg ntsia los mas kuv muab ob lub rau koj xwb no na. No yog ib lub tsev kuj ywb ntoo na, tsoom phooj ywg. No ces hlob nkawd los nyob no ces nkawd a na mais tej no zoo ces nkawd yuav nyob na, tsoom phooj ywg na. Nyob qhov no, twb nyob qhov no tej tsis yooj yim nyob nram uas xam nyeej puas na nram pab nroj no na. Tseem ceeb mas nas tsuag mas me ntsis nrog yus huas, nas tsuag heev dhau os. Nas tsuag noj noj thiaj li uas tshuav ntau na, yog tias nas tsuag xab noj noj mas tshuav ntau thiab. Neeg muaj hmoo na. Me tub, nub, nub, nej yug los tiam no mas tsis xiam tiam na. Muaj tus pab tib si ces zoo kawg. Ua li, tej no tsis ua tau tsev zoo ces zoo mas. Tus dav las tuaj no pom tuaj na, tsoom phooj ywg na, tus no yog me ntxhais, koj txiv tsis yog hu li no los? Yog li kuv paub koj txiv zoo me ntxhais. Koj txiv, peb tsis kheev pom peb thiab peb kheev pom nej. Ces zoo siab na, hnub no tau pom koj thiab. Koj lub npe hu cas ne los? Kab Zias los? Es koj tuaj nrog Meej nyob, nrog hlob nkawd nyob no yog Meej neb ua neej neb sib nyiam neb puas sib yuav na los? Tsis sib yuav. Koj puas nyiam Meej thiab mas? Nyiam los? Meej nyiam Npauj xwb no os. Tab sis Npauj pheej tsis nyiam Meej li thiab no os. Tsis tau ntsib khoom thiab os, yog ntsib khoom los ces yeej tso tseg xwb mas. Txhim no ces thov caw yog Tshuas Xyooj nkawd lub tsev no yog uas Ntxawm Toom Qes muab rau nkawd nyob na. Ces txhim no muab pua lawm xi mas no tag na. Ces tag los yeej tsis tau, yeej pua tib si tseem qes heev ces hnub no nkawd rov qab tuaj muab nyoos lawm dag phwb ib qho ntxiv kom siab zog no ces nyoos phwb thiab phwb ho ntxiv kom siab zog ntxiv thiab na. Kuj tiav li no lawm yog, ces kuj zoo li no ces dhau qhov no ces nkawd yuav muab kha mas na, muab xi mas rau ntsis xwb ces kha mas lawv du du ces nkawd yuav nyob ne tsoom phooj ywg na. Wb pais nram lawv na. Wb tseem tuaj txog no xwb, wb tseem mus nrad ib pliag na, wb tseem mus nrad ib pliag seb puas nyob tsev na. Tag nrho cov me nyuam thiab cov tub no na, cov ntxhais no lawv tuaj pab niam hlob cai yog Tshuas Xyooj nkawd ua nkawd lub tsev tab laj no yom. Ces lawv sawv daws kuj sib zoo siab, cov me nyuam no kuj yog muaj dej siab dej ntsws txhua leej txhua tus, kuj tuaj pab niam hlob cai nkawd ua tau lub tsev no na tsoom phooj ywg na. Ua li nej pom no nej ho pab txhawb nqa zog ntawm tej me tub me nyuam no thiab yom. Leej twg tau pom tus no thiab ces ho pab hlub thiab yom. Es ho sau ntawv los rau kuv tshooj YouTube thiab na. Es kuv muaj dab tsi los no kuv yuav thaij ua ntu zus rau nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus saib na. Qhov no ces yog tsis tham ces kuj yog Hmoob xwb yom, tham tham ces kuj yog ntxhais yog vauv thiab. Tus ntxhais tam no kuj yog ntxhais Hmoob Lauj thiab na. Nej ib tsoom phooj ywg txawm tias nyob deb nyob ze tsis nyob sab ub los sab tim no na, tus ntxhais no yog ib tug ntxhais Hmoob Lauj, yog Hmoob Lauj Kaus Lev no na, nyob sab Phav Thau Vaj Vias yom. Yog leej twg tau pom los, koj txiv hu cas ne, nco qab lawm? Hu ua Soob Lauj no yom, nyob Phav Thau na. Ces muaj dab tsi los nej ho comment rau video no thiab. Nim no tsis los nej ho pab thiab na. Nkawd yeej txom nyem kawg, nkawd lub neej ces lub tsev me me no xwb na. Ua li hais tus ntxhais no los tes taw tsis zoo pes tsawg, ib yam tus vauv no nyiam raug thiab nkawd ib yam niam txiv txij nkawm thiaj sib sau los lub neej. Tus vauv no yeej hlub thiab tus vauv no yeej tsis noj cai tus ntxhais no, nkawd yeej sib hlub sib thau noj ntu zus los na. Ces muaj dab tsi los nej pab hlub tshua thiab, yog tias nej hlub nej xav muab yam dab tsi los tuaj rau ob tug me nyuam no los sau ntawv comment rau kuv YouTube ces kuv mam li ua, muaj dab tsi los peb mam sib pab tau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Muaj tsis hais lus no cov, phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws, ntawm no yog kuv hu ua Kab xeem Vaj na. Niam tus txiv yug kuv ces yeej tuag ntev los lawm ces puag thaum tseem yau yau es kawm puag neej xwb na, nws tseem me me so ntswg ces cov laus yeej puag tuag tag lawm ces yus yog yoj tub ntsuag xwb na ces tam sim no yus los muaj neej los nkaus tus poj niam nkaus pab tsis tshua, tus ua tej yam hnyav thiab ua tej qhov niag sib sib no mas nws ua tau tiam sis mas yog yam hnyav ces yeej yog tus ua txiv ua xwb lawm xwb. Wb neej yeej txom nyem kawg na. Wb tsev ces yeej lub me me no xwb ces qhuas rauv taws los twb tsis muaj ua laib li na. Wb los nyob ntawm no tau twb yog plaub xyoos tawm twb tau tsib xyoos no na. Wb neej ces txom nyem li, nej tuaj txhaj no thiab cov phooj ywg yav tag los thaj thaj rau saum huab saum cua nej yeej pom wb qhov me ntsis lawm. Wb yeej txom txom nyem kawg, yog nej saib pom nej ho hlub tshua wb no los ho muaj dej sab no los xav pab khaub ncaws hnav los yog rau nyuag ub no no los wb nqa tes ua tsaug xwb na. Wb yeej txom txom nyem kawg. Phooj cov ywg sawv daws, nej saib pom no los tsis muaj dab tsi, dej siab tsis muaj dab tsi pab wb los nej ho yus txhawb siab lo lus zoo rau wb xwb kom wb tsuas xub pais kom wb tau txoj kev txom nyem no thiab. Peb tus nco koj ntawd twb pab tsis tau koj, koj ua twb yog zoo kawg li mas. Ua li ntawd nej tsoom phooj ywg na, nej thiaj tau pom ces ho pab sau ntawd los thiab ho txhawb dej siab rau nkawd niam txiv no thiab na. No ces yeej txom txom nyem kawg li no na, pw li nyob li no nkaus xwb na. Nej vaj tsev no los yeej zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg na, lub no yog nkawd lub tsev mov na. Tsev mov me me no xwb tsis muaj dab tsi na, yog ob lub tais diav no, yog lub thoob no xwb, lub phaj tsum no ces lam rau mov me me no noj, ces ua mov noj xwb na. Ua li txom txom nyem kawg los cas pes yog ib tug neeg txoj sia tsis tu ces yeej nyob los ua pheej txoj hmoo nyob xwb ne ib tsoom phooj ywg na. Ces yog li ntawd ua nej tsaug nej lub sij hawm nej caum tsis tus niam tsev thiab cov ntxhais no thiab peb sawv daws ua ntu zus los na. No yog lub cooj uab na, lub no yog nkawd lub cooj qaib na tsoom phooj ywg na. Ces zog ces muaj dab tsi los peb mam rov qab yees rau nej saib na. Ua tsaug ntau nej sij hawm ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Ces peb rov qab no ces peb mam sib ntsib dua na. Tuaj na, ntawm na. Peb pais na, peb rov qab na tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na. Ua tsaug rau nej lub sij hawm caum peb na. Ua li ntawd ho ua neej nyob na.